ບຶງຜີພາຍ. ໃນໝູ່ບ້ານແຫ່ງໜຶ່ງທີ່ຢູ່ຫ່າງໄກສອກຫຼີກ, ຍັງມີຊາຍທຸກຈົນສາມຄົນອາໄສຢູ່, ຊື່ທ້າວບຸນ, ທ້າວເດດ ແລະ ທ້າວສົມ. ພວກເຂົາໄດ້ປະກອບອາຊີບໃນການລ່າສັດ ແລະ ຫາປູຫາປາ, ແຕ່ວ່າຊ່ວງຫຼັງມານີ້ ພວກເຂົາກໍຫາໄດ້ພຽງແຕ່ເລັກນ້ອຍ, ຄອບຄົວກໍຕ້ອງດີ້ນຮົນເພື່ອຄວາມຢູ່ລອດ. ມາມື້ໜຶ່ງ ພວກເຂົາຈຶ່ງໄດ້ຕັດສິນໃຈເດີນທາງໄປໃນໜອງບຶງທີ່ຢູ່ໃນປ່າເລິກ, ເພາະໄດ້ຍິນຊາວບ້ານບາງຄົນເລົ່າວ່າ ມີປູປາກຸ້ງຫອຍຫຼາຍ, ແຕ່ກໍມີການຊ່າລືກັນວ່າໃນໜອງບຶງດັ່ງກ່າວ ມີເຈົ້າທີ່ເຈົ້າທາງປົກປັກຮັກສາຢູ່. ເມື່ອທັງສາມໄດ້ກະກຽມເຄື່ອງຂອງ, ທັງເຄື່ອງຢູ່ຂອງກິນ ແລະ ເຄື່ອງຫາປາ, ພວກເຂົາກໍໄດ້ອອກເດີນທາງສູ່ບຶງນັ້ນທັນທີ. ເມື່ອພວກເຂົາມາຮອດບໍລິເວນໜອງ ກໍພໍດີຄ້ອຍບ່າຍ, ອາກາດກໍເຕັມໄປດ້ວຍໝອກ, ກິ່ນຕົມ ແລະ ກິ່ນຊາກພືດເນົ່າ. ສຽງທີ່ໄດ້ຍິນກໍມີສຽງກົບ, ສຽງຂຽດ ແລະ ສຽງແມງໄມ້ຮ້ອງເຮໄຮກະທົບກັນໄປເປັນບາດເປັນບາດ. ພວກເຂົາໄດ້ຕັ້ງແຄມເພື່ອພັກແຮມຄືນ ແລະ ໃຊ້ເວລາໃນການໃສ່ຕຸ້ມດັກປາ. ເມື່ອຕົກຄ່ຳມາ, ໜອງບຶງກໍຍິ່ງເຢືອກເຢັນ. ພວກເຂົາທັງສາມໄດ້ມາຢູ່ນຳກັນ, ພ້ອມທັງໄດ້ກໍ່ກອງໄຟຂຶ້ນ. ພວກເຂົາໄດ້ໂອ້ລົມ ແລະ ເລົ່າເລື່ອງຕ່າງໆ ເພື່ອໃຫ້ຜ່ອນຄາຍຈາກຄວາມມິດງຽບວັງເວງ. ເມື່ອເວລາເດິກຜ່ານໄປ, ໄຟກໍເລີ່ມມອດລົງ, ຄວາມມືດກໍປົກຄຸມເຂົ້າມາ. ພວກເຂົາໄດ້ພາກັນຍາມສະຫຼັບກັນນອນ. ຄືນໜຶ່ງຜ່ານໄປໂດຍບໍ່ມີເຫດການອັນໃດເກີດຂຶ້ນ. ພວກເຂົາໄດ້ຕື່ນຂຶ້ນມາມີຄວາມຮູ້ສຶກສ່ວງໃຈ, ແລ້ວກໍພາກັນໄປເລາະຢາມຕຸ້ມດັກປາຂອງຕົນ. ພວກເຂົາຕື່ນເຕັ້ນຫຼາຍທີ່ເຫັນວ່າຕຸ້ມໃດກໍມີປາຢ່າງຫຼວງຫຼາຍ. ທັງສາມໃຊ້ເວລາຈົນໝົດມື້ໃນການຢາມຕຸ້ມ ແລະ ໃສ່ມັນຄືນໃໝ່, ຫວັງວ່າມື້ຕໍ່ໄປຈະໄດ້ປາຫຼາຍຂຶ້ນກວ່າເກົ່າ. ເມື່ອຕາເວັນລັບຂອບຟ້າ, ຄວາມມືດກໍຄານເຂົ້າມາ. ແຕ່ຄືນທີສອງ, ບັນຍາກາດໃນໜອງມັນກໍໄດ້ປ່ຽນແປງໄປ. ມີສາຍລົມພັດໂຊຍມາເຮັດໃຫ້ຂົນຂາລຸກເປັນບາດເປັນບາດ. ສຽງຮ້ອງອັນເນືອງນັນທີ່ຄຸ້ນເຄີຍ ກໍປາກົດວ່າມັນໄດ້ຄ່ອຍໆຫາຍໄປ, ເຫຼືອໄວ້ພຽງຄວາມງຽບສະຫງັດອັນໜ້າຂົນລຸກ. ພວກເຂົາຮູ້ສຶກກົວໆ, ແຕ່ກໍພະຍາຍາມແຂງໃຈ, ຄິດວ່າມັນກໍເປັນເລື່ອງທຳມະດາຢູ່ໃນປ່າດົງ. ເມື່ອເວລາລ່ວງເລີຍໄປມາເຖິງທ່ຽງຄືນ, ໃນຂະນະທີ່ໝູ່ທັງສອງກຳລັງນອນຫຼັບຢູ່, ທ້າວບຸນກໍໄດ້ຍິນສຽງເໝືອນມີຜູ້ໃດຜູ້ໜຶ່ງກຳລັງລຸຍນ້ຳຢູ່ໄກໆ. ລາວໄດ້ງວກໄປເບິ່ງໃນຄວາມມືດ, ແຕ່ກໍບໍ່ເຫັນຫຍັງ. ບໍ່ດົນກໍໄດ້ຍິນສຽງດັງຂຶ້ນອີກ, ເທື່ອນີ້ໄດ້ດັງເຂົ້າມາໃກ້ໆ. ຫົວໃຈຂອງທ້າວບຸນກໍເລີ່ມເຕັ້ນແຮງຂຶ້ນ, ແລ້ວລາວກໍເຂົ້າໄປປຸກໝູ່ທັງສອງ. ຕື່ນ, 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 ຕື່ນ! ບັກເດດ, ບັກເດດ, ບັກສົມ, ຕື່ນ, ຕື່ນ, ຕື່ນ! ກ່ອນທີ່ໝູ່ທັງສອງຈະຮູ້ເມື່ອຄີງ, ກໍມີຮ່າງໜຶ່ງປາກົດຕົວອອກມາຈາກບຶງໜອງ. ມັນເປັນຄືເດັກຍິງ, ແຕ່ໜ້າຕາຊ້ຳຜັດບໍ່ຄືຄົນ. ຜິວຂອງມັນດຳຄ້ຳ ແລະ ມື່ນໄຫຼ, ຄືກັບວ່າຖືກປົກຄຸມໂດຍຂີ້ຕົມ. ມີຜົມສີຂາວຍາວ, ດວງຕາໂຫຼໃຫຍ່ ແລະ ອອກແສງ, ມີດັງຍາວ ແລະ ບິດບ້ຽວ, ມີປາກກວ້າງ ແລະ ແຂ້ວແຫຼມ, ມີຕີນໃຫຍ່ ແລະ ເລັບຍາວ. ມັນຄ່ອຍໆເຂົ້າໄປຫາພວກເຂົາທັງສາມ. ເມື່ອເຫັນຜີພາຍ, ຊາຍທັງສາມກໍຂາແຂງດ້ວຍຄວາມຢ້ານກົວ ແລະ ຕົວສັ່ນ. ຜີສາວໄດ້ຫົວຂຶ້ນ ແລະ ສົ່ງສຽງແຫຼມໆອອກມາເພື່ອຂູ່ຂວັນ, ພ້ອມທັງຊີ້ນິ້ວມືກະດູກໄປຍັງພວກເຂົາ, ແລ້ວກໍເວົ້າຂຶ້ນວ່າ, ເຮີ້ຍ, ກູຫິວເວີ້ຍ, ກູຈະກິນພວກມຶງ. ເມື່ອເຫັນເປັນແນວນັ້ນ, ທ້າວບຸນ, ທ້າວເດດ ແລະ ທ້າວສົມ ກໍບໍ່ໄດ້ລໍຊ້າ, ລຸກຂຶ້ນແລ່ນໃຫ້ໄວທີ່ສຸດ. ພວກເຂົາໄດ້ແລ່ນຕາຕີຕາລານທ່າມກາງຄວາມມືດ, ໂດຍມີຜີສາວຄອຍໄລ່ຕາມຫຼັງມາ. ສຽງຮ້ອງອັນໂຫຍຫວນໄດ້ດັງກ້ອງໄປທົ່ວໜອງ. ຊາຍທັງສາມທັງແລ່ນທັງລົ້ມ, ແຕ່ຄວາມຢ້ານກົວມັນກໍເຮັດໃຫ້ພວກເຂົາຕ້ອງໄດ້ແລ່ນອີກຕໍ່ໄປ. ສຽງຂອງຜີສາວກໍຫຍັບໃກ້ມາຫາພວກເຂົາ. ທັງສາມທັງເມື່ອຍທັງຈົມເອົາກັນແລ້ວກໍແລ່ນ. ແລ່ນແລ້ວກໍແລ່ນອີກ, ຈົນຫວິດອອກຈາກບໍລິເວນໜອງ. ຜີສາວໄດ້ມາຢຸດຢູ່ບໍລິເວນແຄມໜອງ, ດວງຕາທີ່ເປັ່ງແສງດ້ວຍຄວາມໂກດຮ້າຍກໍຄ່ອຍໆຈາງລົງ. ມັນໄດ້ສົ່ງສຽງຮ້ອງຄວນຄາງຢ່າງເວທະນາ ກ່ອນຈະຫາຍຕົວໄປໃນຄວາມມືດ. ຊາຍທັງສາມໄດ້ພາກັນຢຸດນັ່ງລົງກັບພື້ນ ແລະ ຫາຍໃຈຫອບຢ່າງເມື່ອຍລ້າ. ທັງຕົວກໍສັ່ນເຊັນຢູ່, ບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າພວກຕົນແລ່ນມາຮອດຈຸດນີ້ໄດ້ແນວໃດ. ເມື່ອພັກເຊົາເອົາແຮງແລ້ວ, ທັງສາມກໍກັບຄືນສູ່ໝູ່ບ້ານດ້ວຍຄວາມຫວາດລະແວງ ແລະ ຢ້ານກົວ. ພວກເຂົາໄດ້ເລົ່າເລື່ອງລາວຕ່າງໆທີ່ເກີດຂຶ້ນໃຫ້ຄອບຄົວ ແລະ ຊາວບ້ານຟັງ ວ່າພວກເຂົາໄດ້ພົບເຈີຜີຍິງສາວໃນໜອງບຶງທີ່ຢູ່ໃນປ່າ. ຊາວບ້ານຫຼາຍຄົນກໍບອກວ່າເປັນເລື່ອງຂີ້ຕົວະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຜູ້ອື່ນໄປຫາປາໃນບຶງໜອງແຫ່ງນັ້ນ. ແຕ່ຄວາມຢ້ານກົວໃນດວງຕາຂອງພວກເຂົາ ກັບເລື່ອງເລົ່າໃນຄາວກ່ອນ, ມັນກໍເຮັດໃຫ້ຊາວບ້ານໄດ້ເຊື່ອເລື່ອງດັ່ງກ່າວ. ໜອງບຶງທີ່ຄັ້ງໜຶ່ງເຄີຍເປັນແຫຼ່ງອາຫານທັງປູປາກຸ້ງຫອຍ ແລະ ພືດພັນເພື່ອລ້ຽງຊີບ, ມັນໄດ້ກາຍມາເປັນສະຖານທີ່ຕ້ອງຫ້າມ ອັນເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມຢ້ານກົວ ແລະ ຄວາມລຶກລັບໄດ້ຊ່ອນຢູ່. ຕໍ່ມາຫຼາຍວັນ, ບັນຫາມັນບໍ່ໄດ້ຈົບພຽງເທົ່ານັ້ນ. ບໍ່ພໍເທົ່າໃດຄືນ, ພາຍຫຼັງທີ່ທັງສາມກັບມາ, ມັນກໍມີສິ່ງແປກປະຫຼາດເລີ່ມເກີດຂຶ້ນໃນໝູ່ບ້ານ. ສັດລ້ຽງເປັດໄກ່ກໍເລີ່ມຫາຍໄປ ແລະ ພົບວ່າສັດລ້ຽງເຫຼົ່ານັ້ນຖືກບາງສິ່ງບາງຢ່າງຈີກຂາດເປັນຊິ້ນນ້ອຍຊິ້ນໃຫຍ່. ຕໍ່ມາກໍມີເດັກນ້ອຍຫຼາຍຄົນບອກວ່າ ພວກເຂົາໄດ້ພົບເຫັນຮ່າງເງົາມືດ ຜົມຍາວສີຂາວ ຢືນຈ້ອງມອງມາຍັງພວກເຂົາໃນເວລາຄ້ອຍຄ່ຳລົງແລງ. ບາງຄືນຊາວບ້ານກໍບອກວ່າໄດ້ຍິນສຽງຫົວດັງກ້ອງມາກັບສາຍລົມທາງເບື້ອງໜອງບຶງ, ເໝືອນກັບວ່າມັນຍັງຄົງລໍຄອຍພວກເຂົາຢູ່. ທ້າວບຸນ, ທ້າວເດດ ແລະ ທ້າວສົມຮູ້ສຶກວ່າຕົນເອງຍັງຄົງຖືກຫຼອກຫຼອນ. ພວກເຂົາເຊື່ອວ່າຜີສາວຕົນນັ້ນຍັງຄົງໂກດແຄ້ນທີ່ພວກເຂົາໄດ້ບຸກລຸກຖິ່ນທີ່ເປັນບ່ອນຢູ່ຂອງມັນ. ເພື່ອປົກປ້ອງຄອບຄົວ ແລະ ໝູ່ບ້ານຂອງພວກເຂົາ, ຊາຍທັງສາມຈຶ່ງໄປຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນຳພະອາຈານທີ່ຢູ່ໃນວັດທ້າຍໝູ່ບ້ານ. ທ່ານເປັນຜູ້ທີ່ສຶກສາພະທຳ ແລະ ມີຄວາມສາມາດສື່ສານກັບພູດຜີວິນຍານ. ຊາຍທັງສາມໄດ້ກົ້ມກາບ ແລ້ວກໍເລົ່າເລື່ອງລາວຕ່າງໆທີ່ພວກເຂົາໄດ້ພົບເຈີໃຫ້ພະອາຈານຕາວັນຟັງ. ພະອາຈານກໍຟັງດ້ວຍຄວາມຕັ້ງໃຈ ແລະ ກໍມີສີໜ້າເຄັ່ງຂຶມ. ເມື່ອຟັງແລ້ວ, ທ່ານກໍງຶກຫົວ ແລ້ວກໍກ່າວອອກມາວ່າ, ຍິງສາວທີ່ພວກເຈົ້າພົບເຈີນັ້ນ ມັນບໍ່ແມ່ນຜີທຳມະດາ. ນາງຄືຜີພາຍ, ວິນຍານອາຄາດແຄ້ນ ທີ່ຖືກສາບແຊ່ງໃຫ້ເລ່ລ່ອນ ແລະ ວົນວຽນຢູ່ໃນໜອງບຶງແຫ່ງນັ້ນ ເພື່ອກິນຊີວິດຜູ້ຄົນ. ນາງເຄີຍເປັນຄົນ, ແຕ່ຈິດວິນຍານຂອງນາງນັ້ນຖືກປິດບັງດ້ວຍຄວາມທຸກໂສກ ແລະ ຄວາມໂກດແຄ້ນ. ເພື່ອປົດປ່ອຍດວງວິນຍານຂອງນາງ ແລະ ປົກປ້ອງໝູ່ບ້ານຂອງເຮົາ, ພວກເຮົາຈະຕ້ອງກັບໄປທີ່ນັ້ນ ເພື່ອເປີດເຜີຍຄວາມຈິງໃນອະດີດຂອງນາງ ແລະ ຈະຕ້ອງເຮັດພິທີ ເພື່ອປົດປ່ອຍດວງວິນຍານຂອງນາງໃຫ້ພົ້ນຈາກຄຳສາບ ແລະ ໄປສູ່ສຸຄະຕິ. ເມື່ອໄດ້ຍິນເຊັ່ນນັ້ນ, ພວກເຂົາທັງສາມຈຶ່ງໄດ້ພາກັນກັບມາແຈ້ງໃຫ້ຊາວບ້ານໄດ້ຮັບຮູ້, ແລ້ວກໍກະກຽມເຄື່ອງຂອງ, ເຄື່ອງບູຊາ, ດອກໄມ້, ທູບທຽນ ແລະ ຜ້າຂາວ. ພະອາຈານໄດ້ບອກວ່າໃຫ້ກັບໄປເຖິງໜອງບຶງໃນເວລາທ່ຽງຄືນ, ເພາະເປັນເວລາທີ່ດວງວິນຍານມີພະລັງຫຼາຍທີ່ສຸດ. ທັງສາມໄດ້ກຽມຕົວອອກເດີນທາງໂດຍບໍ່ຄ່ອຍເຕັມໃຈເທົ່າໃດ, ເພາະພວກເຂົາຍັງຄົງເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມຢ້ານກົວ. ທ່າມກາງແສງຈັນສ່ອງສະຫຼົວລົງມາຜ່ານປ່າດົງ, ທ້າວບຸນ, ທ້າວເດດ ແລະ ທ້າວສົມ ພ້ອມດ້ວຍພະອາຈານຕາວັນ ກໍໄດ້ອອກເດີນທາງໄປເຖິງແຄມໜອງບຶງ. ບັນຍາກາດເຕັມໄປດ້ວຍຄວາມເຄັ່ງຂຶມ, ສຽງຕ່າງໆທີ່ເຄີຍໄດ້ຍິນໃນຕອນກາງຄືນກໍງຽບຫາຍຢ່າງຜິດປົກກະຕິ. ພະອາຈານຕາວັນໄດ້ສ້າງແທ່ນບູຊາຂຶ້ນເພື່ອໃສ່ເຄື່ອງບູຊາ, ແລ້ວກໍເລີ່ມສວດມົນສວດຄາຖາພາສາບູຮານໂດຍສຽງສະໝ່ຳສະເໝີ. ເມື່ອສຽງສວດມົນດັງຂຶ້ນ, ນ້ຳໃນບຶງກໍເລີ່ມເໜັງຕີງ, ພ້ອມທັງລົມເຢັນກໍໄດ້ພັດໂຊຍມາ. ທັນໃດນັ້ນ, ຜີສາວກໍປາກົດຕົວອອກຈາກຄວາມມືດ. ຜິວສີດຳຄ້ຳຂອງນາງເກີດຄວາມແວວວາວໃນແສງເດືອນ. ດວງຕາທີ່ເປັ່ງແສງໄດ້ຈ້ອງມອງໄປຍັງກຸ່ມຄົນເຫຼົ່ານັ້ນ ແລ້ວກໍຮ້ອງສົ່ງສຽງຄວນຄາງອອກມາຢ່າງເຍືອກເຢັນ. ພະອາຈານຕາວັນໄດ້ກ້າວອອກມາຖືທຽນພະທາດວິນຍານ ແລ້ວກໍກ່າວຂຶ້ນວ່າ, ນາງເອີຍ, ພວກເຮົາບໍ່ໄດ້ມາຮາວີ ຫຼື ທຳຮ້າຍເຈົ້າແຕ່ຢ່າງໃດ. ພວກເຮົາມາທີ່ນີ້ເພື່ອຈະມາຊ່ວຍໃຫ້ເຈົ້າ ພົບກັບຄວາມສະຫງົບສຸກ. ຈົ່ງເລົ່າອອກມາເຖີດ ເລື່ອງລາວໃນອະດີດ ເພື່ອວ່າພວກເຮົາຈະສາມາດຊ່ວຍໃຫ້ພົ້ນຈາກຄວາມທຸກທໍລະມານ. ເມື່ອໄດ້ຍິນເຊັ່ນນັ້ນ, ຜີສາວກໍໄດ້ງ່ຽງຫົວ, ແຂ້ວແຫຼມໆຂອງນາງເປັນປະກາຍ, ແລ້ວກໍເວົ້າອອກມາໂດຍນ້ຳສຽງອັນໂສກເສົ້າ ວ່າຄັ້ງໜຶ່ງນາງເຄີຍເປັນເດັກຍິງໃນໝູ່ບ້ານແຄມບຶງແຫ່ງນີ້ເມື່ອດົນນານມາແລ້ວ. ຄອບຄົວມີຄວາມທຸກຍາກປາກໝອງ, ຈຶ່ງໄດ້ຖືກບັງຄັບມາຍັງບຶງແຫ່ງນີ້ເພື່ອຫາປາເປັນປະຈຳ. ມາມື້ໜຶ່ງຈຶ່ງໄດ້ຕົກລົງໄປໃນໜອງ ແລ້ວກໍຈົມນ້ຳຕາຍ. ຊາກສົບຂອງນາງບໍ່ເຄີຍມີໃຜພົບເຫັນເລີຍ ແລະ ວິນຍານກໍໄດ້ຕິດຢູ່ທີ່ນີ້. ໜອງບຶງໄດ້ກືນກິນ ແລ້ວກໍກາຍເປັນສັດປະຫຼາດທີ່ຫິວໂຫຍ ແລະ ໂກດແຄ້ນ. ເມື່ອໄດ້ຍິນເຊັ່ນນັ້ນແລ້ວ, ພະອາຈານກໍງຶກໜ້າດ້ວຍຄວາມເຫັນໃຈ ແລ້ວກໍກ່າວຂຶ້ນວ່າ, ນາງເອີຍ, ຄວາມທຸກທໍລະມານຂອງເຈົ້າຈະຈົບລົງໃນຄືນນີ້. ຂ້ອຍຈະປົດປ່ອຍດວງວິນຍານຂອງເຈົ້າໃຫ້ໄປເກີດທີ່ສະຫວັນຊັ້ນຟ້າ, ແຕ່ເຈົ້າຕ້ອງສັນຍາວ່າ ຈະອອກຈາກໝູ່ບ້ານແຫ່ງນີ້ໄປຢ່າງສະຫງົບສຸກ. ເມື່ອໄດ້ຍິນເຊັ່ນນັ້ນ, ຜີສາວກໍມີຄວາມລັງເລໃຈ, ດວງຕາທີ່ເປັ່ງແສງມີຄວາມສັ່ນໄຫວດ້ວຍຄວາມໂກດຮ້າຍ ແລະ ຄວາມໂສກເສົ້າ ປົນເປກັນ. ໃນທີ່ສຸດນາງກໍງຶກຫົວ, ແລ້ວພະອາຈານຕາວັນກໍເລີ່ມທຳພິທີສວດມົນ ແລະ ຢອດນ້ຳມົນລົງໃນໜອງບຶງ, ແລ້ວກໍເອົາຜ້າຂາວມາຜູກມັດໄວ້ກັບກົກໄມ້ໃຫຍ່ ທີ່ເປັນສັນຍະລັກແຫ່ງການປົດປ່ອຍດວງວິນຍານ. ແລ້ວຮ່າງຄີງຂອງຜີສາວກໍເລີ່ມສັ່ນໄຫວ ແລະ ຄ່ອຍໆຈາງຫາຍໄປ. ຜົມຂາວຍາວຂອງນາງກໍຄ່ອຍໆສະຫຼາຍໄປໃນຄວາມມືດ. ເມື່ອບົດສວດສຸດທ້າຍດັງກ້ອງໄປທົ່ວໜອງບຶງ, ນາງກໍຖອນຫາຍໃຈເບົາໆເປັນການຂອບໃຈ ແລະ ອຳລານະທີ່ແຫ່ງນັ້ນ. ໜອງບຶງແຫ່ງນີ້ໄດ້ສະຫງົບລົງອີກຄັ້ງ ແລະ ບັນຍາກາດຄວາມກົດດັນກໍຜ່ອນຄາຍລົງ. ຊາຍທັງສາມ ແລະ ພະອາຈານໄດ້ເດີນທາງກັບເຖິງໝູ່ບ້ານດ້ວຍຄວາມເມື່ອຍລ້າ, ແຕ່ວ່າກໍໂລ່ງໃຈ. ຊາວບ້ານທີ່ເຝົ້າເບິ່ງເຫດການຢູ່ໄກໆ ຕ່າງກໍຊື່ນຊົມໃນຄວາມກ້າຫານ ແລະ ຂອບໃຈພະອາຈານໃນການຊ່ວຍເຫຼືອ. ນັບແຕ່ນັ້ນມາ, ໜອງບຶງແຫ່ງນີ້ກໍບໍ່ເປັນຕາຢ້ານອີກຕໍ່ໄປ. ຊາວບ້ານໄດ້ສ້າງຫໍສານນ້ອຍໆຂຶ້ນຫຼັງໜຶ່ງໃນບໍລິເວນແຄມໜອງ ເພື່ອເປັນການເຄົາລົບເຖິງດວງວິນຍານຂອງນາງ. ທ້າວບຸນ, ທ້າວເດດ ແລະ ທ້າວສົມໄດ້ກາຍເປັນຜູ້ທີ່ຮູ້ຈັກກັນໃນທົ່ວໝູ່ບ້ານ, ແຕ່ພວກເຂົາກໍບໍ່ເຄີຍລືມບົດຮຽນທີ່ໄດ້ຮຽນຮູ້ ວ່າແມ້ແຕ່ດວງວິນຍານທີ່ໂຫດຮ້າຍ ກໍຍັງຕົກຢູ່ໃນຄວາມທຸກທໍລະມານໄດ້ເຊັ່ນກັນ. ຕຳນານຜີພາຍໃນໜອງບຶງໄດ້ກາຍເປັນເລື່ອງເລົ່າກ່ຽວກັບການໄຖ່ບາບ ແລະ ເຕືອນໃຈໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຕະໜັກເຖິງຄວາມເມດຕາ ແລະ ຄວາມເຂົ້າໃຈ ວ່າມັນສາມາດຮັກສາບາດແຜທີ່ເລິກທີ່ສຸດໄດ້, ບໍ່ວ່າຈະໃນຊາດນີ້ ຫຼື ຊາດໜ້າ. ເລື່ອງລາວບຶງຜີພາຍໄດ້ຈົບໄປແລ້ວ, ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ, ກົດໄລ້, ກົດແຊ ແລະ ກົດກະດິ່ງໃນຊ່ອງຂອງພວກເຮົາດ້ວຍ.